Podètz dire de qu'avètz fach dins la vida? Ieu? Èri, mon país, èri de bastiment, voilà. E partèri a l'atge de 15 ans, comencèri a far manòbra, e voilà. E los parents èran paisans? Oui. E de qué fasián? Oh, paisan, oui. Lo papà aviá sièis vacas. E pièi anava a la jornada. E trabalhava coma de molin. Pareil, pausava de pèira, quoi. E alara, cossí que se passèt aquel mestièr? Cossí avètz començat? E ben, comencèri coma manòbra, e pichon a pichon, aprenguèri a crepir, aprenguèri a bastir, aprenguèri aicí, voilà, e pièi passèri obrièr, e voilà. E es que avètz vist de la debuta a la fin lo mestièr que cambiava? Oh! Ah oui, alors là, oui. Eh oui, oui, es vertat. Quand començàvem, fasiam lo mortièr a la man, tiràvem la còrda. E puèi arribèt lo betonièr, arribèt lo montor e tot, voilà, aquò èra. E a la debuta, cossí fasiás lo mortièr? A la man. E alara? E per lo montar? Lo farrat, una còrda, e una polelha a la bona, e puèi tiràvem la còrda, e lo montàvem. Parlatz-nos de la pèira del Segalar, cossí es la pèira per bastir? Ah, quina pèira, coma aquò aicí, eh? Pas que veire que la pèira d'aquí, quò es terrible. E es de bon trabalhar? Ah, oui. Ah, oui. Ah, oui, oui, impecable, allez. E d'ont veniá? Pèira, i a un pauc pertot, eh, aicí, pas besonh de tenir gaire per trobar de pèira, eh, oui, oui. Voilà. E lo mortièr, cossí lo fasiás? Ambe de qué? De sable, al debut, aquò èra de sable de rivièira, puèi venguèt lo sable de carrièira, e voilà, fasiam un sable de carrièira, ambe de ciment, ambe de calç, e clar. C'était las proporcions 25 palas e un sac. Voilà. 25 palas de sable e un sac. D'accord. Ah, bon. Mitat calç, mitat ciment. Fasiás las teuladas tanben? Al còp tot primièr que comencèri, aquò èra per aquò. Oui, voilà, mès que al cap de 6 meses n'èri sadol, perque fasiá pas que montar la teulada sus l'esquina, la caliá montar sus la teulada, alara, aviam pas res. La caliá montar sus l'esquina, la teulada, res, montava pas e pas de, e pendent 6 meses, los 6 premièrs meses, fasiá pas qu'aquò. Aquò que abandonèri. E anam parlar de la lenga occitana. L'avètz totjorn ausida, aquela lenga? Ah, totjorn parlada, oui. Los parents la parlavan? Ah, oui. Ah, oui, sai pas que, a Seiran, sai pas que parlar patoès, eh. Es vertat que, non, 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 me cau très bien, que parlo patoès, me cau très bien. C'est une langue, cal pas que se pèrda, eh. E quand sètz dintrat a l'escòla? E prenguèm lo francés coma podiam. Oh, ieu èri un pauc dissipat, ah, ieu lo mieu nom, del temps que començava l'escòla jusqu'a la fin, èra escrit sul tablèu, al canton, e demorava tota l'annada. Voilà. Aquò èra. E a la recreacion fasiá de vèrbes. Voilà. O sabi far, eh. E lo Segalar, per vos, de qu'es aquò, lo Segalar? Ben, lo Segalar, aquò es per ieu, aquò es la tèrra ont sèm nascuts, voilà, aquò es la tèrra, aquò es la nòstra tèrra, quoi, voilà, sèm nascuts aquí, e coma dire mai, sèm fachs de mal aquí, ben, me reconec mai que sèm milhors. Sul Causse? Ah, non, non, c'est pas, non. Si, cercatz de ma vision, ben, ouais. E per vos, la capitala del Segalar, ont se tròba? Se me crei que o fasiá coma la rei, pas de problèmes. Mès après, bien, moi, quela barraca, bon, que la vila la plus bèla, pensi, ai pas de, enfin. O Rieupeirós, o Naucèla, o qualqu'una barraca quand même. E es que avètz ausit dire que lo Segalar a cambiat? Ah, oh là là, oh là, ah là là, aquí, ouais. Ah, aquí, quand venguèt, par rapòrt, quand èri jove, aquò èra de drèit. E qu'estranha, n'i a pas cap pus. Los avèm entrat, me soveni, ouais, que los troian, que lo, voilà, oui, oui, Catalina Dentièira, a Trata, oui. E quora aquò se passèt, aquò? Aquò èra après la guèrra. E perqué? Per ganhar de tèrra, per laurar, per far de, voilà, de potanons, e copèra que los potanons que ieu crei que los sortissiá de, amb la trobada de potanons, bon, fasiá, c'était, voilà, aquò, l'elevatge e potanons, a potanons, oui. E es que avètz ausit dire que i aviá de secadors? De secadors, oui, n'i a un aquí, pas luènh aquí. Me'n soi pas mai servit, non ai pas mai, ai pas. Tot secador, oui, n'i a, voilà, son vièlhs, n'i a probablement que son demargats, que son, mès lo mieu encara aquí, bon, l'ai tornat far, eh. Ai fach lo sovièl, l'ai tornat acatar, l'ai tornat, voilà. E es que coneissètz una cançoneta? Oh, cançon per la femna, sai pas, ara quand même pas, sai pas. Ieu canti pas aquela, eh. Si, quand cantàvem, quand èrem tres, quatre, cinc, sièis, voilà, aquí, totes ensemble. E de qué se cantava, per exemple? Cantàvem de cançons patoès en francés, bon, sovent aquò èra de cançons ambliapiadas. Voilà, aquò èra, quand èran revelhonats, que après, vuit en còpia, aquò èra ambliat, voilà, que fasiá partida de la vida, quoi. E un provèrbe, un dicton? Ò, n'i manca pas, mas que me venga. Quand lo sorelh se regarda, de plèja se prend de garda, voilà, te sona aquela. Voilà. E aquò vòl dire? E aquò vòl dire que va plòure. Oui, la plèja, oui. E lo solelh te regarda, de qu'es aquò? Quand ti, lusís, quò en canton del cèl, lo solelh ressòrt, dins lo que se regarda, enfin.